Ts'íib, escribir. T'aan, hablar. Ma'alob áak'ab, buenas noches. Bix yanike'ex, ¿cómo están? Ten in k'aaba' José Javier May Chan. Leti' u k'aaba'e', él, ella se llama, leti' u k'aaba'e', ella se llama. Bix a k'aaba'? ¿Cómo te llamas? Kira. U k'aaba'e' Kira. Chan peek', chan chichan peek'. Chichan, pequeñito, peek', perro. U chan boonil, su colorcito, boox, negro. Boox, chan boox peek', perrito negro. Chan es en pequeño o chiquitito, chan boox peek', pequeño perro. Máasi' chan peek'ech, ¿verdad que eres un perrito? Ma', ma'. No, k'áat ya'ale', ma', no. In ts'áamaj u chan nook', le tengo puesto su ropita. Chan nook' es chiquitito también, chan nook'. Ke'el, tiene frío, la'axi'. Chan nook', táan in ch'úuyik, lo alzo. La'axi', wow, wow. ¿Cómo ladras, Kira? Taak u wenel, taak u wenel, tiene sueño. Tu múuts'ul u yich, se está cerrando su ojo. Táan u múuts'ul u yicho'ob, se están cerrando sus ojos. Ich es ojo, icho'ob, terminación o'ob, es en plural, muchos, varios, más de dos. Entonces, u yicho'ob. Kira, Kira. Au. Au, au, au. Achile. Au. Tu ts'u'uts'en, me besó. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. Tene' in k'aaba' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan. Yéetel in walak' peek', y mi perro, mi perrita, in chan ch'upul walak' peek', y mi perrita. Ch'upul es de mujer o hembra. Y walak', cuando hablamos de walak', significa que es mascota. Entonces, in walak' peek', no puedo decir mi mascota perro, sino simplemente mi perro o mi perrita. ¿Sale? Chan chichan peek', jach ki'imak in wóol yéetel, jach ke'el, mucho frío, táan u kikilankil, está temblando. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. Tu jeel k'iin ta wéetele'ex, hasta pronto. Ts'íibtaba ti' YouTube. Tsaypachten ti' Twitter yéetel Facebook. Amigos, si usan este video, ya sea que lo descarguen, favor de no modificarla para conservar el derecho de autor. Jach níib óol, muchas gracias.